यो भगवान भी बेरा ना कित बड़ रहा सै। करना तो मैं किम्मे चाहूँ सूँ, होवे किम्मे है। सारा किम्मे उल्टा कर दिया है, बता। माँ। क्यों मेरा गया? दर्द हो रहा कसूता। ए किम्मे कोनी, नू ही होंदा रह्या करे दर्द। इबे कौन सा तेरा टाइम हो लिया पूरा, अभी होवेगा ये जो दर्द हो गया तेरे। माँ, दर्द तो होने लाग रहा है, मन्ने के बेरा। और काम मेरे पर कोना होंदा। ओहो, क्यां त कोनी होंदा भाई। तन्ने बेरा है, हम तेरी ढाल थे ना, जिब लकड़ियां के भारे लेके आया करदे, खेत में तो रोटी ल्यांदे। माँ, झूठ कोना बोलती, दर्द हुआ है मेरे कसूता, दर्द हो रहा है आज। एक बार मन्ने डॉक्टर के दिखा ल्याओ। के रोज के रोज डॉक्टर के जाके, तम तो डॉक्टरां के घर भरने होवे हैं, उन्हें तो पर्ची बना के देणी है 2000 की, 3000 की। किम्मे ना होता, ये थोड़े बहुत दर्द तो नू रह्या करे सैं। माँ, इतना दर्द ना होया करे। क्यां त बोलन लाग री सै इतनी? जिब तेरे तै कहंदी नू ही सही है, हमने बालक कोनी जामे के? माँ, घणा दर्द हो रहा है, जब मैं तो कहूँ हूँ, अगर थोड़ा दर्द में मैं थोड़ी ना बोलूँ। ये जितना तू सोचेगी ना, ये तेरे मन का बहम सै, ये मेरे दर्द होवे सै। ए किम्मे दर्द कोनी हो रहा ना, हमने भी तो बालक जामे सैं, के नू ही कान में तक पड़ गे थे, ये दर्द हो रहा है। माँ, मैं झूठ ना बोलती, आज मेरे घणा दर्द हो रह्या है, अगर थोड़ा दर्द में तो मैं सारा काम कर लिया करूँ। दर्द वर्द तेरे किम्मे ना हो रह्या, तेरी हो री सै नीत माड़ी, बी काम ना करना पड़े मन्ने। माँ, मैं झूठ ना बोलती, आज मेरे घणा, बस माँ, ले चलो। अरे किम्मे कोनी हो रहा, कड़े ले चलूं? क्या हो गया? आज दर्द हो रह्या मेरे घणा, माँ। दर्द हो रहा? चाल फेर मेडिकल में चाल रहे हैं। बेटा, किसी बात करन लाग रह्या सै? इबे कौन सा इसका टाइम पूरा हो लिया? ये थोड़े बहुत दर्द तो नू रह्या करे सैं। आए माँ, अल्ट्रासाउंड करा के डॉक्टर तै, उसने कही थी प्रॉपर चेकअप करवाणा है। तो करवाणा सै मैं मानूं सूं, पर इबे टाइम तो देख ले, टाइम होया हो ना पूरा, फिर कोई दिक्कत कोन्या। नू कर, दूध गरम करके अर उसमें 2 चम्मच घी गेर के पी लेगी, आपे ठीक हो जेगा। ए माँ, पुराणी बात सै, ठीक है, अर इब ना मेडिकल में जाणा पड़े है, ठीक है, कोई पुराणी बात ना करया कर। रहने दो। के मेडिकल में जाना पड़े है? माँ तो सही कहंदी होगी, रहण देओ। नू बता, हमने ये दिन कोनी देखे के? हमने भी तो यही काम करे सैं। माँ, आज तो छुट्टी थी मेरी, हाँ, दिखा ल्याऊँगा ना, फिर तड़का हो गया, फिर छुट्टी ना मिलेगी मन्ने। मान ले बेटा कहना तू। काकी, दिखा ल्याऊं। ठीक सै भाई, तन्ने जो करणा कर। हाँ बेटा। होणा के था, वही रोज के ड्रामे, रोज के बहाने। सोच्या तो नू था भाई, इसका मन कोनी मिलेगा इसके गेली, पर यो तो इसका असल गुलाम हो रह्या सै। सारी हाण बस मेरी सुनीता, मेरी सुनीता हो री है इसके। किम्मे कोन माँ, या रुपये खराब कर डाली, ये फंड करे जा है। तो मन्ने तो बेरा सै इस बात का। जिसने वो रिश्ता करवाया था ना, सीध करी, उसने नू कही थी, इसके बालक चलो किम्मे ना होवे। जिबे मैं ब्याह के ल्याई थी इस घर में, बालक इसके होवेंगे कोनी, या जमीन जायदाद है सारा किम्मे तेरे नाम रही जाएगी। पर बेरा ना किस तरियां सुनी है भगवान ने इसकी, कर्म ही माड़े सैं मेरे तो। भाई ने समझा दिए, कदे इसकी बातां में आए जा, रुपये खराब कर दे सारे। इब तो आ रहा सै उसकी बातां में, मेरे तो नू समझ में कोनी आती, मैं करूँ के? किम्मे इलाज तो कोन्या। इब तेरला बाप, वो भी तो उन्हें कानी बोले सै, कितना ही समझा दियो उसने, वो भी मेरा करण अर मेरी सुनीता नू राखी जा है। तेरे बारे में तो किम्मे सोचता ही कोन्या। माँ, जा कित रह्या है बाबू, मन्ने रुपये लेणे थे। हाँ, वो बता के जा सै, अपनी मन मर्जी करे है। के बेरा माँ, मन्ने आज कॉलेज की फीस दे के आणी थी, रुपये लेके जाणे थे। कोई ना, जा रह्या होगा ना बिना किते, आ जाएगा। मांग लिए। के बेरा, मन्ने चाहिए थे, देखिए, जाणा था कॉलेज में, फोन भी आया है। तो बेटा, या बात तो तन्ने सवेरे उठते ही कहनी थी, तन्ने तेरे बाबू का बेरा नी है, वो भी असल इनका हो रह्या सै। नू लागे है तेरा बाप कोनी, उसका करणे का बाप सै। नू कोनी देखता भाई के हाँ, देख लूं, मेरा भी छोरा सै किम्मे। ना मन्ने भाई देख्या, ना बाबू देख्या, जो कौन सा भी ले लूट तो। इबे यो तो जावे ही था, इसतै मांग लिए अर पीसे यो दे दे अर। तैं भी पहल्यां कोनी बोल्या ना, बता। कोनी याद रही माँ, ये फंड देख के मेरे तो आप में बेरा कोनी के हो गया। सारा किम्मे तो इसने कर राख्या है। जा, किम्मे रोटी राटी खा ली थी के? रोटी कोनी खाई, ला मैं रोटी खा के जाऊँ, मन्ने फिर जाना है। घाल के दूं के? ना, मैं आप घाल ल्यूंगा। देख, एक यो सै, अर एक वो करणा। सारी हाण ना लुगाई के आगे पाछे, आगे पाछे हांडी जागा। किम्मे भी कह देओ, यो भगवान भी बेरा कोनी कौन से जन्मां का बदला लेन लाग रहा है। किम्मे सोचूं, किम्मे बात पूरी होने कोनी दे मेरी। ले, के घाल के खावेगा, घाल के दूं उसने रोटी मैं। अर ध्यान राख्या कर थोड़ा बहुत अपना, ठीक सै? ध्यान तो राखूं ही सूं। अर काम कोई दिक्कत कोनी, थोड़ा कम हो जा है ना, कोई आट कोनी। अर नू का आखिर सगे माँ बाप हों ना तो अलग ही बात हो है। ये आखिरकार माँ तो कहवां आपां, लेकिन सै तो काकी। फेर मैं तो सगी मानूं ना। आपां दोनों ही मानां ना। तो आपां ने पाले पोसे हैं, तो या ही माँ है ना। अच्छा। पर या माँ वाली राखती तो कोना। अर माँ कह दूँ ना, जब छो में भी आ जा, काकी, मेरे तै काकी कहा करो, मेरा तो एक ही बेटा है। बाहर खुला है। हाँ बेटा करण। हाँ। किन्ने जाके नै आए सो? डॉक्टर के जाके आए थे। डॉक्टर के, बस बहू ने तकलीफ होगी इसकी। इसके घणा पेट में दर्द हो गया। अच्छा, के बताई डॉक्टर? डॉक्टर के बताई, अल्ट्रासाउंड करवा के आए। वो तो हाँ। ठीक होगी। बस इब तो होगी ठीक। 5-6 हजार का बिल बना के दे दिया होगा। वो ही दर्द था इसके। और क्यां का इसके दर्द होवे था? आजकल ना हमने बेरा कोनी, कितना बिगाड़ हो जाए बीच में। ठीक है? रे बेटा, हम पागल सां के, हैं? अड़े घर ने बैठे रहवांगे माँ। ठीक है, थोड़ा बहुत के नाम ये घर ने गोली ये पाड़ी बताया दी फिर जाओ। डॉक्टर ने नू बता दे ना के कही? अल्ट्रासाउंड करया है। अच्छा। बालक के नाम है तकलीफ बताई उसने। हाँ, बतावेंगे वे, उनने तो बता देना, अपना पर्चा बनाना है। या दिक्कत होगी, नू सै अर नू है अर फलाना ढिकड़ा, बेरा ना के के लिख के दे दे सैं। दे दे जबान, लगाम दे ले जबान के। दे राखी सै। दे राखी सै, रुपया सेती ना जाना। हमने कोनी जामे के बालक? तमने जामे, ओ वक्त दूसरा था, खान पान दूसरा था, इब खान पान दूसरा सै। खाण में भी कमी छोड़ा सा इसकै। कमी कोन्या ये तो छोड़ै? टेम पै या लेण लागरी, काजू बादाम या खाण लागरी। अरे भागवान, जहर का सौदा हो रह्या सै इब भी। अच्छा हो रह्या सै। और पहला टाइम मन्ने नू बताओ के था, मिर्च रोटी घोट के खाया करदे। पहले तो दाई कर देंदी गाम में जापा, इब जापा किसे हो सै, 9-9 महीने दवाई चालण सी। किमे कोन्या, मैं तो एक बात जाणू सूं। इसने पीसे खोणे थे, जो दे के आणे थे डॉक्टरनी ताई, वो दे आई, बात खत्म। काकी, इसी बात क्यों कहण लागरे हो? हाँ, जो बात सै वही कहण लाग रही सूं ना। जी, मन्ने नू कह दिया था, भाई दूध ताता करके उसमें घी गेर के पी ले, हो जांदा आराम। घी तो पर कुछ नहीं। कुछ ना होणा था माँ घी तै। क्यांतै कोनी होंदा बेटा, ये तो आजमाया नुस्खा था। देख, पास में पड़ोसियां के जाके पूछ, उसकी बहू ताई बताया था, उसने भी पी लिया, उसके भी आराम हो गया। माँ, प्रॉपर चेकअप होगा इसका, और 3 महीना बाद फेर अल्ट्रासाउंड करवाना पड़ेगा। हाँ बेटा, कोई बात कोनी, थारा जी करे ना उसे ढाल करो, मन्ने तो बेरा है, तमने तो ये पीसे लगाणे, दिखा जाणे बापड़ा का। एक बात है बेटा करणे, ये तेरी काकी रही डॉक्टरनी, तो या भी सै बताण लाग, ये नुक्ता चालणे सै इसके देसी। क्यांतै कोनी? पहली होया करता है। अच्छा, पहला क्या था? या पड़ोसियां का सा चल मारा, बाकी तो पहला था, पहला हो गया। अरे इब या भी इनका तो बहू प्यारी सै, इसी तो बाद में आई सै। ठीक सै, घणी ज्ञानी जानी सै तू, तेरी अक्कल पै पत्थर पड़ रहे हैं। ठीक सै। हाँ, मेरे तो नहीं पड़ रहे। ठीक सै। करो, आराम कर ले बेटा। किमे समझाओ बात तो देखी, फालतू के पीसे लगा लगा के आण लाग रही। अरे भागवान, पैसा सेती कोन्या जाया करै। क्यों रे मालिक, सुथरो दिन, सुन ले। तेरे बाबू ने देख ले, नू पीसे नू उड़ाण पै हो रहे सां, जाणे बस नू लाग रही है बारिश होंदी हो पीसे की, जो फालतू के लगवावां सां। ये ब्याऊण के मेरे लिए, देख ले। इस छोरे ने फीस भरणी है, इसके द्यो पीसे पहले 5000 रुपये। दे दूंगा इस छोरे ने, तड़के दे दूंगा। जब डॉक्टर ने जाएगी फिर? हो रे। जाए भाई। भाई, बणाए डॉक्टर ने तो 7- 8 हजार का बिल। दिखाणा पड़े डॉक्टर ने तो भाई, तकलीफ हो जाएगी। जब बतावै थी माँ, वो इलाज कर ले, के दिक्कत थी उनका? भाई, बाहर कौन के इससे माले सारो लग गया? मेरे नोटिस पै नोटिस आना है रे, मन्ने फीस देणी है, मन्ने फीस दे दियो फिर। तड़के तेरी फीस का इंतजाम करूंगा। वो भी तड़का, तड़के तड़का करेगा। तड़का। उसने आज भरणी सै, आज पे दे दियो। डट जा भागवान, डट जा ना, घणी सिर पै बोल ले। एक बात बताओ मन्ने, वो थारा खुद का कोन्या ना है, ये तो औलाद थारी खुद की है, तुम इसके बारे में नहीं सोचदे। क्या? सारी हाण मेरा करणा, मेरा करणा, मेरी सुनीता, नू लागी रहा है। अरे भागवान, इसका माँ बाप छोटे नै छोड़ के मर्या था, ये माँ बाप आप ही सां इसका, आप ही पाल्या पोस्या और कर्या ब्याह था। मैं कौन हूँ फिर? तू भी म्हारा ए सै भाई। जाओ, कर लो काम। मैं थारा हूँ। कर लियो काम। जाओ, माँ बेटा ना लगे। तेरे तो करते हैं दिमाग खराब तेरा बाबू। ओड़ै तो मेरे पेपर कोन्या देण देंदे और बस ऐसे पीसे दे दियो। दे दूंगा भाई, दे दूंगा। दे दिए बाबू, कल दे दिए। ठीक सै, दे दूंगा। लास्ट टाइम है यो। ये ना दोनों माँ बेटा की अक्कल पै पत्थर पड़ रह्या है। तेरी तबीयत ठीक नहीं रहेगी तो फेर मेरा बैठण का के फायदा है? फायदा तो कोन्या, तो कम से कम है ना, इस कमरा में तो काम ना करो, बाहर काम कर ल्यो, ना दिखोगे जब मेरा कम से कम जी तो ना जलागा। अरे भागवान, अपन सात फेरे ले रखी है, अर एक दूसरे के नै सपोर्ट करण की अपन कसम खा रखी है। आरी बात समझ में? जब तू आरी, बीमारी आगी तेरे में, तो फेर मैं काम कर लूंगा तो के बिगड़ जाएगा मेरा? इतना ना काम करते हैं ना, काकी देख लेगी ना तो छोह में आवेगी। कुछ ना होगा, काकी ने काम चाहिए, वो काम बन जाएगा। आई बात समझ में? अर मैं सारा कर लूंगा काम। झाड़ू रहण देओ, मैं काढ दूंगी उठ के। पागल हो रही है तू। एक बात तेरे भी समझ में ना आवे, ठीक? काकी तो मानने की कोनी, कम से कम तू तो मान जा। अर नू देख ले कितना दर्द है, डॉक्टर ने मेरे तो बताई सारी बात। ठीक सै, कर ल्यो, थाम के मेरी सुणोगे? माननी तो सै नी थामने, अपनी चलाणी है। देख, कितने दिन में आस हुई है, हैं? अर ये देख, छोटी सी अपनी गलती तै ना बहुत बड्डा नुकसान हो जाएगा। अर इसकी ना भरपाई नहीं कर पाऊंगा मैं, इस नुकसान की। जिब तै नू बेरा लाग्या ना काकी ने, अक इस घर में खुशी आण आली है, देख के राजी कोन्या। उस दिन रोणा गेर्या था इसने। कोई तो राजी होया करे, अक चल भले पोता पोती हो जागा, सारी हाण खिलाऊंगी, घर में रौनक होगी, बालक हांडदा दिखागा जब। ये तो ना, काकी ऊपर ते इसी है, मन तै चाची भी राजी है। किते राजी कोना, थामना लागे है। अर मैं नू सोचू हूँ, अक लोग नू कह देंगे, अक देख, ओड कोड पाल पोस के बड़ा कर दिया, अर इब इसका लात मारे हैं। इसा कुछ ना है, अर मन पर नहीं, इतनी टेंशन ना ले तू। दोनों हालत खराब होगी ना, फिर संभल नहीं पाओगी। चल ठीक सै, वा दवाई देणी थी ना इस टाइम, तो वा दवाई तो दे दो यार। चल, मैं पहले दवाई लेके आऊँ। ठीक सै। देख, बिचारा कितना काम करै है, जै काकी कर ले काम तो के बिगड़ै है उसका? लुगाई आला काम तो लुगाइयां तै बणे है, आदमियां का बस का थोड़ी ना है। अर इसने कद सी काम कर राख्या है। सही कहा करै, जिसके माँ बाप मरज्या ना, उसका सब किमी मरज्या है, कोई आग्गा पिच्छा कोन्या होंदा। भगवान, माँ बाप तो किसी के ठाइए ना। यो तो अपने माँ बाप मानै है, पर काकी तो कोना मानती कि मेरा सगा बेटा है। सदा दोगले व्यवहार करती आई है। फोन। HR साहब का फोन आया। हेलो, हाँ, नमस्कार जी। सर, घर पे कोई काम हो गया था। आपके बालका की जी तबीयत डाउन हो रही थी, मेडिकल में लेके गया था, इस करके छुट्टी हो गई थी। सर, 1-2 दिन की और छुट्टी की जरूरत है मन्ने, क्योंकि दिक्कत है सर घर पे। ना जी, नौकरी की भी जरूरत है, और घर पे भी जी, घर पे भी फर्ज है मेरा, बड्डा हूँ मैं, तो बालक भी दिखाने जरूरी है। ना जी, नौकरी आला ऐसा काम ना करियो, फिर कित ढूंढता हांडूंगा मैं नौकरी। अर सही काम करूँ जी मैं, स्टाफ तै बूझ ले बेशक। ठीक है जी, मैं कोशिश करूंगा आ जाण की। घर ने देखूं अक नौकरी देखूं, साला ये हो गया। देखी जाएगी करणे, प्राइवेट नौकरी है और मिल जाएगी। कर ले तो बालक की चाहिए। देख ले, उस लाले ते कही थी, छोरे का रिश्ता करवा दे किते। बेरा ना किते गलियां में गिट्टे भिड़ांदा हांडा है, और सारां के रिश्ते करवा दे है। अर अड़े कितना टाइम हो गया कहे ने, कान हट के ही कोन्या उसके, तो एक कान ते सुने है, दूसरे ते टपा दे है। अरे बलवानी! आ गया लागे। हाँ, कौन है? ए भाभी! अच्छा लाला जी, आ गे क्या आप? हाँ, हाँ, हाँ। राम राम भाभी। राम राम लाला जी, राम राम। अच्छा, ठीक ठाक सै? हाँ, ठीक है। बलवान कित गया? खेत कानी जा रह्या सै। अच्छा, क्यूकर बैठी सै, आराम तै पलाथी मारी? और के करूं, तो थारी ए बाट देखूं थी, कई दिन हो गे थारे तै बात करी नै। अच्छा, मेरी बाट देखै थी? और? अच्छा, अच्छा, बात करी, मैं तो भूल जाऊं भाभी, कितने काम हो जाए। हाँ, हाँ। कौन सा काम? पूरे गाम की याद रहवै सै तमने, जो मैं बात कहूँ, वा याद कोनी रहवै। कहै तो था, के काम कहै था तनै? ये भी याद दुआ दूं, छोरे के रिश्ते की कही थी मनै। ओहो, रिश्ते की कही थी भाभी, हाँ, ठीक, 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 याद आई। तो रिश्ते की, अच्छा, छोटणे छोरे की के? तो और किसके? हद होगी लाला जी, थारे आली भी, बड़े भूलो हो तम तो। मेरे आली बात भूलो सो के गाम राम के बाबा भी भूल जाओ सो। ए भाभी, रिश्ता तो तू करेगी, किमे उसनै खुआ प्या तो ले, इतने कुण रिश्ता करेगा? लाला जी, एक बात बताऊं के, आजकल का खाण पाण इसा ही हो रह्या है, बाकी खाण पीण में उसके कोई कमी कोन्या। वो सही सै, उसने चाहे घी में डबो के काढ ले, वो तो इसा ही रहणा सै। उसने देखदे ए रिजेक्ट कर देंगे। किमे ना करै, ठीक है, थोड़ा घणा पीसा पासा का लालच दे दुआ के कर कुरा दे। रिश्ता, दिखाओ उसने, पहले डॉक्टर के दिखा ले। कौन उसका बन्नो ल्या के देगा? डॉक्टर नै दिखाण नै वो के बीमार सै। बीमार बरगा दीखै सै। दो मुट्ठी हड्डी ले रह्या है, किमे बेरा कोनी कड़े तै ल्याई थी। आजकल के इसे ही हो सैं। और छोरियां इसे छोरां नै ए पसंद करै हैं। ये मोटे माटे हो जाए, पेट बाहर निकल जा, कौन पसंद करै उन्नै? न्यू तो बता दे, ल्याई कित तै थी वो? तू इतनी मोटी ठाडी, बलवान इतना मोटा, कितै मेले में तै तो नहीं ठा के? देवर, हाँ। या बात तो तम कहो सो। अरे। जिब मनै इतनी सुण ली, जे कह दे मनै कोई गाल का, कुणियां तले दे ल्यूं, कित तै ल्याई थी? ए भाभी, मनै तो लागता कोनी तेरा छोरा सा वो। ना, थारे भाई पै जा रह्या सै, सुकड़ी टांट वरगा। ना, ना, भाई तो तकड़ा पड़्या सै जमा। हैं? तकड़ा पड़्या, हाइट देख लियो बस। अच्छा, न्यू तो बता। सबर का, सारी बात छोड़ो, मनै न्यू बताओ, छोरे का कितै जिक्रा रिश्ता चलाया के? चलो भाभी, करवाऊंगा, न्यू सै, किमे लालच तो चाहिएगा, देखो, कि मेरा भी मीठा मुंह होणा चाहिए, और फिर बाकी जमीन जामन कितनी कितनी सै छोरे के? जमीन तो न्यू तो लाला जी देखो नै, तो सारी जो 10 किल्ले हैं नै, 10 के 10 इसे के सैं, पर करूं के, वो आधे उसके करण के नाम सैं नै। तो भाभी, 10 किल्ले तो हम सैं, तो उसके तो पाँच ए होंगे। क्यों, तो उसका के सै? 5 किल्ला में रिश्ता बणै कोनी भाभी, देख, जमीन तो 10 किल्ले आंदी हो ना, तो रिश्ता बण भी जा। फिर के करणा चाहिए? किमे तो तेरा छोरा सही सा हाट्टा काट्टा कोनी। अर फिर जमीन भी 5 किल्ले रह गी, तो भाभी कोई सा तरीका करे, वो सारी जमीन छोरा के तरफ हो जा। तरीका तो तनै ढूंढणा पड़ेगा। और तेरे पै ना सै, तो फिर मैं भी बताऊंगा किमे ना किमे। तो बता ही दे फिर, नेकी और पूछ पूछ। अच्छा। जो बात सै बता दे ना। ए भाभी, सारी बात मेरे पै ना पूछै तू, कोई सुण लेगा अभी। कोई कोनी सुणदा इबे फिलहाल, किमे कोनी, बहू तो सूती है भीतर। अच्छा। अर वो तेरा भाई जा रह्या खेत कानी। चकड़ा के नाम करवा ले, कर देवै तो। अर मनै सुण्या जिक्रा उस छोरी, तेरी वो बहू कै, बालक बुलक भी होणा सै। क्यां की बहू सै? लाला जी, तमने तो सारा बेरा है। कर्या तो न्यू था भी, इसके न्यू बतावैं थे, जो जिसने करवाया था ना, न्यू बोल्या बांझ सै, इसके बालक बुलक कोनी होवै, पर बेरा ना कित तै यो हुआ लिया। ले भाभी, इसा काम कर दे, उस बहू नै चाहे तो उड़ै टिपा दे कुकर करके। अर उसके जे बालक हो गया ना, तो फिर तेरी जमीन सोच ले, बालक का वंश बेल हो जाएगी उस घर में। उस बहू का इसा कोई इंतजाम कर दे, फिर यो रंडा रह जाएगा, जमीन आपै छोरे कै आ जाएगी। या बात ठीक कही आपने, लाख टके की बात कही। बस, दूसरे तो वो ब्याह कोन्या। हाँ। उसके कोई बालक नहीं होंगे। अरे तो पहले ही मुश्किल तै दूजी बारी ल्या के दी सै। अरे मेरा ऐसा है, उस बहू का काम करणा पड़ेगा तनै। कोई ना, यो दिमाग तो मनै ही लगाणा पड़ेगा। हाँ। दिमाग लड़ा लिए, अर कोई जरूरत पड़ जा कोई तनै सहारे की, तो मनै बता दिए। कोई बात नहीं। ठीक सै ना? ठीक सै, मैं ना फोन कर दूंगी, तम फोन ठा लियो। ठीक सै, ओके भाभी। कदे फोन ना ठाओ तम। और तू इसा विसा जिक्रा ना कर दिए, मेरा नाम ना आ जा, कदे न्यू कह दे लाला इन्नै न्यू भड़का के जा सै, बलवान। आपका के, मेरा ही कोनी आवे, इसा काम करूंगी, सांप भी मर जे, लाठी भी ना टूटे। लाला जी राम राम। ओहो, राम राम, ले छोरा आ गया के? अरे छोरे, तेरी माँ तो तेरे ब्याह का जिक्रा करै सै। अरे तू के सुकड़दा हो सै सारे दिन? किमे खा लिया कर बेटा, तेरा रिश्ता ल्याऊंगा। तो खाऊं तो हूं, देख क्यां की कमी है? ई बहू ल्या दूंगा हट्टी कट्टी, इसने गोदियां में ठाई हांडेगी फिर बाहर। तो हट्टी कट्टी क्यां तै ल्याणी है, इस वरगी हो कोई सुथरी सी। ये भी इस वरगी कड़ै तै, इतनी कमजोर बहू तो कोई, आज तक इतने रिश्ते करवा लिए हैं, इतनी कमजोर बहू कड़ै तै पावैगी? लाला जी किसी बात करण लाग रहे सो, मन्नै देखी थी वो, तमने एक वो रिश्ता करवाया था, इस वरगी सै वा छोरी, उसी देख लियो कोई और। ये बात लाला जी, मेरे वरगी है कोनी इस दुनिया में। मेल मिलाणा पड़ेगा भाभी, देख। कोई बात अच्छा, तेरे वर्गी आएगी तो इसने ठा के पटक देगी। हाँ, तो मेरे वर्गी क्या तले क्या नहीं सा। वही अरे बात फिर है। तुम भी अच्छी बात करो, नू बताओ, मैं जब ब्याही आई थी, मैं कैसी थी? मैं भी तो इन वर्गी थी। तू न्यू बता भाभी, बहू तकड़ी चाहिए, कमजोर? इस वर्गी हो बस। कमजोर ले आओगे तो फिर वो चार दिन चक्कर आओगे। चार दिन चक्कर क्या आवांगे, अपना घर ना घणे से, खुआ पिया दूंगी बढ़िया ना। तकड़ी बहू ठीक रहेगी। ना, ठीक ठाक सी बस। मैं लालच देना पड़ेगा। कोई बात चोखा सा जुगाड़ कर दिए। लाला जी, आप चिंता मत करो, जो आप कहोगे ना, पीसे की, धेली की, कोई चीज की कमी ना छोड़ूं। गरीब घर की देखूंगा, करड़ करड़ा टोहूंगा तकड़ी सी। तन्ने बेरा से ने, ये अमीर घर की तो तकड़ी कोई कोनी दे इस खातर। इस खातर, हाँ, वह बात भी ठीक कहो। बस, तन्ने बेरा से बात का। कोई बात ना, हमने देन लेन की म्हा ना चाहिए, भगवान का दिया सारा किमे से, ठीक है। और जो बात हमने कही है, हाँ। रही बात वो किल्ल्यां आली, सारी इसके नाम होए पाछे सब किमे इसे का है। बस पहले वो काम कर दे, इसका रिश्ता तो बाद में से। वो काम ना हो ना, इतने रिश्ता कोनी बने। तम मन्ने नू बताओ किमे ऐसा काम कोनी हो जाए कि भी मान लो या तो बच बुचा जे। रुक जा, छोरा, तू इस छोरा का क्यों जिक्र कर? अरे, इस छोरे की कोई दिक्कत कोन्या, यो अपने घर का ही से। लाला जी, या अपनी घर की बात से, मैं के बाहर का सूं। ना, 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 ठीक से बेटा, तू काम कर ले बेटा जाके। जा रे बेटा, तू नू कर, थोड़ा पाणी लिया जा पीण, फोन कर। मार, पानी ले ठंडा। ठीक है, ले आऊं। नू कहूं सूं। भाभी, इस काहुंदी बात जिक्रा कर दिया, तेरे कन किमे ऊंच नीच होगी। अरे, किमे कह देगा, लाला कर गया किमे? किमे कोन्या, इसी बात किमे कोन्या हुआ है, इसने सारा बेरा है। ये तो आप, मैं जो कहूं ना, उसे ढाल करै से। अच्छा, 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 ठीक से। मैं नू कहूं थी कि किमे ऐसी दवाई दुवाई कोनी आवे के, जिससे इसका बाळक मर जाए। दवाई तो आवे से भाभी। तो फिर ले दो ना। फिर थोड़ा चौकन्ना रहना पड़ेगा, कदे मेरी समस्या, देख, मेरा नाम आएगा तो मैं क्या न है, ऐसा काम क्या न होण दूंगी मैं। आपका के, किसे का नाम कोनी आवे। चलो। या पेट दुखू, पेट दुखू तो करदी रहा है। हमने के बेरा, कह द्यांगे पेट दुखा था इसका। दवाई तो दे देगा डॉक्टर, पीसे लेगा किमे। जितने लगते हैं ना पीसे, उतने मन्ने बता दियो, मैं दे दूंगी, फालतू ही दूंगी। तो मैं धोरे ते लगाऊं पीसे भी? एक बार ले आइयो तम, क्योंकि वो घर ना कोनी, उसते लेने पड़ेंगे पीसे। चलो ठीक से भाभी। ठीक से, चा-चू पानी तो किमे ना, ना, चा-चू तो कोनी, किसे पाणी प्यावेगा वो, मैं चाहूं से तो। ठीक से। अर मत्ता का जब मैं तन्ने बताऊंगा, तावळा फोन पे बात कर लेंगे। हाँ, फोन पे बात कर, दवाई वाला काम जल्दी करियो। पहले वो काम करेगा, जिबे रिश्ता बनेगा। हाँ। फिर इसका 10 किल्ले होने की आस हो जाएगी। या बात ठीक कही आपने। इसका बहू ना दिखेगी तो 10 किल्ले मान जाएगा अगला भी। अरे 10 किल्ले क्या है, सारा काम? बहू की छोड़ो, जो बालक ही मर जाएगा तो भी काम हो जाएगा सारा। मरेगा तो बहू आपे मर जाएगी छेती। हाँ। बस। ठीक से। बस। या बांझ बन जाएगी तो किमे कर्म की कोनी फिर तो आपे। जिब्बे तो। ठीक से भाई। हाँ, ठीक से। अच्छा राम राम। देख, एक तो यो से, बाहर का होके भी इतनी सोचे से घर के बारे में, छोरे के बारे में इतनी सोचण लाग रह्या। अर एक वो खसम, बस बेरा कोनी, उसने तो वा करण दिखा है अर सुनीता दिखा है। बेरा ने कौन सा अपने जाम राख्या, खुद का जे होंदा ना तो बेरा ने के करदा यो। बगैर होए भी नू करा, बता भाई की औलाद से, कौन करा भाइयां खातर आजकल। अर यो सारा किमे लुटाण हो रह्या से। पर यो के सोचा है, मैं भी इसते ऊपरली सूं, मन्ने भी जे इसका उजाड़ के नी छोड्या तो मन्ने भी संतोष कौन कह देगा। ए छोरा, ले आ रे पाणी, प्यास मन्ने भी लाग री से। ले आ, ले आ। के लिआया इब? तरबूज, ये ले। तो मन्ने आके जूस पिया है। अरे खांदी पींदी रहा कर, ठीक है? ले, छांट के ले आया था, मीठा से ने। अर खांदी पींदी रहा कर, फ्रिज में सारे तुम्हारे फल फ्रूट धरे, तेरा जिसका जी करे ना, वो चीज खा लिए। नू कहूं थी, काकी ता भी दे दे और काट के ना खा देंगी। अरे इतनी एज में बावली ना हो, काकी सारी चीज खांदी रहे, आई बात समझ में? अर तू अपने ऊपर ध्यान दे। अर देख, मन्ने ना इसकी जरूरत है, ठीक है? ना तो मन्ने नौकरी की जरूरत है अर ना मन्ने क्यां की जरूरत है, ठीक है? नौकरी भी तो कराएंगे, नौकरी ना करोगे तो बता दो, इसकी परवरिश किस तरह कराएंगे? कल बॉस का फोन आया था, बोला भाई नौकरी आ जा, नहीं तो फिर हम दूसरा ने लेवांगे। तो मखा जी चलो मैं आऊँगा, बाकी देखो नौकरी तो रह के ना रहे, ठीक है? नौकरी ना रहेगी फिर। अरे भागवान, तन्ने तो बेरा ए है, मेरी दूसरी शादी है अर पहली के पेट में बालक था, ठीक है? कितनी आस थी, कितना मतलब के मेरे अरमान थे, सारे धरे के धरे रह गए, ठीक है? कोई बात ना। और मैंने पहले बुरा ना सोच्या करा, अच्छा सोच्या करा। एक चांस भी ना ले सकदा मैं, एक भी। बस कोई भी कोताही ना बरतणी अपन नै, ठीक है ना? 100 के 100 परहेज करने हैं। परहेज तो मैं पूरा कर लूंगी और ख्याल भी राख लूंगी अपना। नू करो, आप काम पर चले जाओ। ख्याल तो तू सारी चीजां का राखै है, पर अपना ही ना रखती, खाण पीण का एक भी, कुछ भी ना रखती। मैं गिण के गया था, आम लेके रखे, चार के चार धरे, एक भी ना खांदी। सारी हाण फिर इतनी चीज थोड़ी ना खाई जा है, थोड़ा बहुत रेस्ट भी तो मिलणा चाहिए। रोटी कम खाया कर, फल फ्रूट खाया कर। ठीक है, बस ये मैं ना खाऊंगी। ठीक है, अर घूम फिर लिया कर, अर काम बेशक ना करिए। दो सुन लिए, पर काम ना करिए। शाम नै आके ना, के काम है, यो मैं कर दूंगा। ठीक सै। ठीक सै। और ले, एक दो महीना की बात है, मैं तो सारा काम अपने आप कर लूंगी। काकी नै समझणा चाहिए ना। एक लेडीज होके एक लेडीज का दर्द ना समझती। काकी ना समझे, जब माँ होंदी ना, तो वा समझदी। बाकी ठीक है, ज्यों त्यों करके अपणा कुणबा, दो तै तीन हो जावांगे। तो क्या करना, अपना किसा भी टाइम हो ना, हंस के करणा चाहिए। हाँ, अर इब ना, मन्नै बेरा तू इमोशनल हो, इमोशनल ना हो। अपणा वो भी देख, इसका बालक ऊपर फर्क जा। खुश रह, ठीक है? अर आज मैं दो तीन पोस्टर लेके आऊंगा बालकां के, सुणे सुणे, उननै देख्या करिए तू। कोई बात ना। हाँ। मतलब थमनै देख लूंगी, थारे जिसे हो जांगे। कदे नहीं मोबाइल में तू हॉरर मूवी देखी जा है भूतां की, हैं? कदे न्यू इसा हो जा, भूतां तै डरण लाग जा, हैं? देखो ना, चार पांच पोस्टर लेके आऊंगा। ठीक है, इतणै थम जा आओ, मैं थोड़ी सी घूम लूं हाड़े ही। ठीक है। ठीक, कितनी सोचै है मेरे बारे। खुद बेशक भूखा रह जाओ बिचारा, टेम तै रोटी भी ना लेके जांदा, ना घरां खांदा। सारा दिन के तो काम, अर के मेरे आगै पाछै घूमे जा। ये तो सारा ही पत्ता जला दिया, नीचे आग बालेड़ी छै, इतणै सारा झड़ेंगा, दोबारा फूटेंगा। अरे के एकली एकली बड़बड़ाण लाग रही सै? के बड़बड़ाण लाग रह्या सूं? तू घर में स्याणी सोती सै, किमे सुथरी सीख दे दिया कर। देख, नीचै आंच बाळ के सारा पत्ता भुलस दिया। आगे घुमा फिरा के बात भाई, जे किमे कह दियूं हूँ उसनै तो क्यूं कहवे सै? ना कहूँ तो तू स्याणी सोती है, उसनै कहवे कोन्या। कौन सा कुआं में पड़ के मर जाऊं मैं? मैं नू कोनी कह्या करै, समझा तो दे बालक नै। क्यों रे माँ? होणा के था? तेरे बाबू नै तो बस घूम फिर के मैं ही दिखाई देऊं हूँ। सुख तै दो रोटी खाऊं ना, बस सुहाण कोनी होती इनकै। हाँ, मन्नै तू ही दे। चा ले लो। लेकिन मैं बैठना नहीं जाऊंगा। तेरी माँ नै तो 24 रहण दे रे। भाई आडी बात करनी। क्या आडी बात करणी है? सही कहूं सूं। नू बताओ, उसनै के बेरा कोन्या, बालक सै वा? बालक खुद जामण आली हो रही सै। याड़ा आग बाल दी बता, कचरो कठ्ठो करके। उसनै नू नी बेरा था, ब्यारा सै, जल ज्यागा। अरे तो तू भी किमे सीख दे सके सै, बालक का मैं बाहरनै जा रही थी साग सब्जी ल्याण खातर, आई उतणै तो यो काम करया पाया। चा पी ले भगवान, चा पी ले। 24 घंटे तन्नै तो भोंकण तै मतलब, और किमे काम कोनी। तो तम इसे काम करो ही ना नै। ठीक सै, कोनी भोंकदी। एक बात सुनो मेरी, अब तेरी और का कोन्या, उसका फोन आया था, उड़ै काण में जाके आणा है, जा आओ। काण में तू जा आ, मैं लुगाई पताइयां में सुथरो कोन लागूं। ओ, आदमी धोरै आदमी जाया करे सै, मैं तो जा आई पहलां, ठीक। काण में भी जा आ। तो के जाए हूँ? बूढ़ी काण सै, जलेबी खाएगी। मैंने तो खा रखी थी, मन्नै मीठा कोनी आच्छा लाग्या करै। बात सुनो मेरी। काम किमे मन्नै भी सै, मेरे सै भतीजे का जन्मदिन। उड़ै जाके आऊंगी मैं, ठीक है? अर तम यो काम काढ आओ। तन्नै उड़ै जाणो जरूरी? तो ले, भतीजा सै मेरा, के बात होगी? मैं के रोज की जाई बैठी सूं। हे भगवान, तेरी तो माननी पड़ेगी। तो माननी पड़ेगी नहीं, करणा पड़ेगा, राजी जाणा सै। जा आऊंगा मैं। हाँ, शाम नै मैं भी जाऊंगी। ठीक सै। ठीक सै। कही बात बस कानां ऊपर कर टपा दिए हैं सारी बात। ल्या सारा उल्हाणा मेरे ताईं। लाडली बहू के काम साध रही है, जो जळाया है यो। कोई बात ना, कोई बात ना। हाँ, ये बहू नै तो कह, बहू का नाम लिया, देख, कोई बात ना, कोई बात ना। अर जे यो ही काम मेरे तै हो जांदा, तो मेरा जीणा हराम कर देंदे तम। थोड़ी सी और ऊंची बोल, गाल को तो घर रह गयो, को टिप दो, नुकसान करणो ही रह जा सै के 24 घंटे। थारे धोरै तो खड़ा रहणे में कोई फायदा कोनी, मैं तो भीतर चली जाऊं हूँ। ना, टेटवो भींच ना बाड़िया करी। टेटवा जीप ना बाड़िया कर। निकम्मी लुगाई। करी है। कितना काम कर दिया, काम करती करती कति थक गई। अर आज तो कसूता दर्द हो गया, फिर म्हारी माँ नू चाहवे काम करै। ए भगवान, कसूता दर्द हो गया यो तो। काम खातर कति नाट्या था डॉक्टर, फिर भी नू कहवे है कि काम कर ले। कति दया धर्म कोना रह ली माँ कै तो। और आच्छे बिच्छे आदमी तै काम करा ले, कम से कम उसकी मजबूरी तो देख ले। ए माँ। ओरे, मैं फिर नहीं, वो मोनू भी कित गया, वो भी कोना घरां। थोड़ी देर लोटे जाऊं, आराम हो जा तो पाछै काढूंगी झाड़ू तो। ओहो, देख, महाराणी कितना आराम तै सूती है। यो कचरा काढ के अर बीच में छोड़ राख्या है, जणू इसके बाप का ही राज सै हो रहा। ए महाराणी, खड़ी हो। आगी माँ। हाँ, ये डोंडरे करणे आ सैं। नू बता, मैं तेरे तै नू कह के गई थी ना, मैं आऊँ उतनै सारा काम करया पाइए। लत्ते भी सूखदे कोनी दिखे मन्नै, तो मन्नै नू लागै लत्ते भी कोनी धोए तन्नै। धो दिए लत्ते मन्नै, सूख गे थे, वो तार के भीतर धर आई। अर यो के कर राख्या है, जो घर में कोई आ जे, फिर के कह? माँ, ये झाड़ू काढूं थी अर घणा दर्द हो गया एकदम, फिर मैं सोची थोड़ी देर आराम कर लियूं। तेरा और दर्द, मन्नै तो नू लागै सै लावा देवा भी कोन्या तेरा। जिसकै दर्द होवै ना, उसनै नींद कोन्या आवै। अर तू अड़ै घोड़े बेच के सूती थी, चाहे घर में कोई बड़ो अर कोई निकड़ो, तन्नै उसका कोई मतलब कोन्या। सच्ची में माँ, झूठ कोना बोलती। अरे जद मन्नै आंख्यां तै देखी है, खर्राटे मारण लाग रही गड़ गड़। माँ, आंख लाग गई होगी, कई देर होगी मन्नै काम करते करती, थक गई। तो वाई तो कहूँ सूं, दर्द होवै ना, उसनै नींद कोन्या आवै। आ राखी सै, बात सुण ले मेरी। तेरी समझ में क्यों कोनी आती, हैं? क्यों, किमे थोबड़े नै फुड़वा के मानने की, हैं? ये डोंडरेबाजी तेरे लोग आगै अर तेरे सुसरे आगै करया कर, मेरे आगै नहीं। यो काम तो करना पड़ेगा। क्या खातर ल्याई थी इस घर में तन्नै? ये माँ है और तू सासू है, तू ही तो है। मैं मेरा दर्द किस आगै कहूँ, नू बता दो। मन्नै बेरा सै के, मर जे कोई कुआ जोहड़ देख के। किसकै आगै कहूं? अर दूसरी बात, कान खोल के सुण ले, माँ नहीं कह दिए कदी, काकी, सुण री। जो मेरे बेटे की बहू आवेगी ना, वा माँ कहवेगी मन्नै। तेरा कोई हक कोनी माँ कहण का। कोई बात ना काकी, तन्ने तो पराए समझ राख्या, हम तो ना लाग समझ सो तम पराए? और जोड़ कर दिया पाल पोस के ही हो, और के करां हम लोग? कोई ना सांभे भाइयां की औलाद ने। अरे हमने छाती के लगा के रख्या और बड़ा कर दिया, नौकरी लगवा दिया, और के करूं? तो हमने तो खुश होणा चाहिए कि इस घर में खुशी आण आली है। खुशी? मेरा जी तो इसा करे है ना, बस तू रहन दे, घणी ना बुलवावे। अर खड़ी हो, चल काम कर ले। खिलावे डोंडरे बाजी अड़े। पहला एक कप चा बना के ल्या दे मने, करवा दूं नहीं तो दर्द समय। ओए इसका दर्द पता बनना चाहिए। नींद तो नू लेवे थी, जाणी बेरा ना के खा के सुत्ती है। ओए, अरे दर्द में आंख ताई को लागे ने। हमने जाणी बाळक जामे कोन्या, ये नवादे किमे लगता ही जामेगी। ले हर मेरे नू दर्द हो गया, दर्द हो गया। बेरा कोनी कौन सी घड़ी में मैं इसने इस घर में ब्याह के ल्याई थी, ये सारे बिचोले के मरने से। सारा दिन इसका गेल लड़ लड़ के, लड़ लड़ के सिर में और दर्द हो जाए है। बस यो ही काम रह गया मेरा तो। ए भाभी। भड़क दे। लाला जी आप। के हो गया तेरा सिर में दर्द, क्या तो हो गया? सै ना यो छाती पे चढ़ा, इसकी वजह तो हुआ सै। थारे ते भी एक काम कही थी, तमने भी वो ना करया। के दिक्कत होगी? दिक्कत हमने बेरा ही सै। किमे काम की कह दियो, मेरा दर्द होवे सै, मेरा दर्द होवे सै, बेरा कोने के दर्द हो जाए इसका। अच्छा। और किसका करूं सूं? यो सै गल का सांप, गल में घाल रख दिया मेरा। वो ए काम आया सूं। ले, तन्ने मंगाई थी वा दवाई ल्या दी सै। पक्का असर तो करेगी ना? कोई सुन ना ले पापा। कोई कोन्या, करने वाला सै भीतर ने है। पूरा असर करेगी। कड़े अधबिचला काम रह जे। एक डोज में बाळक बाहर आओगा। हाँ। सारी घोल के पिया दियो। बस। अर आगे कदे माँ नी बण सकेगी, इसा काम हो जाएगा। चलो, यो काम आपने बढ़िया कर दिया। पहले यो काम कर दे, और फिर रिश्ता की बात कर आया सूं मैं। अच्छा? हाँ, हाँ। यो तो मैंने किले बढ़िया। 10 बताए सै के? कोई दिक्कत कोनी, हाँ। 10 इसके ही सै। बता दी सै। बढ़िया करे आपने। कदे या बालक जाम देवे उरे, अर फिर यो रासा हो जा। मेरे होंदे या बालक जाम दे उरा, हो सके है? ठीक सै भाभी, इब तो मैं, देख कोई देख ना ले। हाँ। लुकदा लुकदा आया सूं। ठीक। सै। अरे कोई घर ने भी कोन्या, यो काम भी मैं भी कहीं भी कर दूंगी। और काम काट देता हूँ इसी, यार मेरा नाम ना जे भाभी। ना, ना। कदे कोई अड़ोसी पड़ोसी देख ले, कदे लाला घर गया था, यो कांड कर आया। ना, ना, कोई बात ना। ठीक सै ना? बेरा ही सै आपका तो घरां आणा जाणा सै ही। अच्छा। पड़ोसियां की ना चिंता करो तम, पड़ोसियां ने कुकर संभालने, मन्ने बेरा है। यो काम बन जा ना, मन्ने बता दिए, रिश्ता ले आऊंगा मैं तावले। ठीक सै, ठीक सै। ठीक सै, इब तो मैं चलूं, तक जम सूं। हाँ, ठीक है। दुकान में तंजा तंदा आया सूं। ठीक, ठीक। ठीक सै भाभी, राम राम। ले, शुक्र है उस भगवान ने सुनी तो सही। मैं तो नू बाट देखूं थी, कद यो काम होवेगा। ले मेरी बेटी, बहुत दिन परेशान कर ली तन्ने, इब और नहीं। चल, आज चा तो बना ले अपने। के करे सै महारानी? कुछ ना काकी। ले, दूध पी ले यो, घी घाल के ल्याई सूं। मेरा जी ना करता काकी तो कुछ खाण में। जे किमे इसने दे दे खाण का पीण का, तो नू कह मेरा जी कोनी करता, ना देवे तो नू कह मेरा ध्यान कोनी रखते। पकड़ इसने, जी कोनी करता, पी ले। जे थोड़े बहुत ये दर्द हुआ है ना, ये ठीक हो जागा इसने। तन्ने हमेशा डॉक्टर आली करी सै, आज आज मेरा कहना मान के देख ले। ठीक सै काकी, इतना प्यार तो ल्याए हो तो मैं जरूर पीऊंगी। हाँ, इतना मन्ने भी बेरा सै, लुगाई सूं, मन्ने भी बेरा इतना थोड़ा बहुत दर्द होया करे है, पर तमने तो मानणी कोनी ना मेरी बात, भाज के डॉक्टर धोरे जाणा। किमे गलत कोनी कहूं, पी ले। मुंह ना बनावे, सारा पी ले, सारा। बालक खातर भी अच्छा है, तेरा खातर भी सही है। ये तो जे रोज की रोज पीवे ना, तो ये दर्द होवे ही कोनी तेरे। ल्या, ठीक सै, आराम कर ले इब। ठीक सै। बोल ए इसा सै मेरा तो, नू बोलूं बोलूं सूं, पर दिल की माड़ी कोन्या मैं। ठीक सै, सो जा इब। ए, धर दे इस फोनड़े ने परे ने, इसमें ना माथा मारिए, नींद आवेगी बढ़िया वाली अपने, सो जा। ठीक सै काकी। आज काकी का के हो गया? कदी प्यार ते ना बोल्या करती, बोल तो उसे है, पर इन बोलां में फिकर थी मेरी आज तो। कोई बात ना, मन्ने बुरा ना लागता। माँ बाप कह दिया करें ना बेटा बेटी ने, माँ बाप का बुरा मान के बता कित जाणा है। समझ जाएगी आप ओ। जब हमारा गोलू मोलू आओगा ना, और जब कंधे बैठ बैठ के घुमा के ले आओगा। थोड़ा सो जाऊंगी। बड़ी सोवे सै घोड़ा बेच के न। उरे ने बैठ जाओ, उरे ने। के पैरा सड़ जान लाग री। भागवान, अच्छी खराब मट्टी करी तन्ने। के हो गया? हो गयो के, मैं रामपुर दो ए दो था गाड़ी में। अच्छा। और नरी लुगाई लुगाई थी। और फिर है खया अंधेर जानी डांट ली। फलानी चीज ल्याइए ताऊ, धिकड़ी चीज ल्याइए ताऊ, तन्ने बेरो मेरी तो पिंडी भी करड़ी बना दी। फिर के हो गया तो? काम ऐसा ही था उनका, काम तो थोड़ा बहुत हो ही जाया करे है। अरे मैं तन्ने नाटूं थो, तू नू बोली मैं गाम जाके ना आऊंगी। तो फिर मैं कौन सा रोज जाऊं सूं? किसी बात करो हो तम। और ठीक ठाक होंगे सारे? हाँ, सब बढ़िया, होने वाला काम भी बढ़िया निपट गया। अच्छा। हाँ। और तमने बस ये पैर ही दुखे, और तो किमे दिक्कत कोनी थी? ना, और कोई दिक्कत कोनी थी। तो तमने बेरा रिश्तेदारी में देखो, मैं तो पहला जा आई थी। इब थारा ही जाणा जरूरी था, तम जाके कोनी आए, काल ने उलाहने आली बात हो जांदी। नू कह देंगे बात देख। तो मान ले, जित देखूं तो माणस जाणिया कम सै, नरी लुगाई पावे। हाँ, लुगाईयां में लुगाई सुथरी लगे, माणस सुथरो को लगे। किमे चा पाणी रोटी? बस चा पाणी रोटी कुछ नहीं खाऊं। मैं तो हो रयो सूं परेशान। आराम कर लियो फिर थोड़ी देर। या लाइट भी चली गई। इब तो गर्मी में या भी स्यापा ही रहेगा, क्योंकि गेहूं कट्टे सै। तो तमने हाँ, ये लाइट तो कट करेंगे, लेकिन कणक गांव का माहौल सै, पिछली बार भी कितना नुकसान होया था जिब करके। चलो ठीक है, तम कर लियो, ठीक सै। मैं तो पूरे बैठक में जाके उड़े जाओ सो के। हाँ। ठीक है फिर। जनरेटर तो चार्ज होगा उसको, बैठक वाला कौन चलाएगो? कौण चलाओ सै थारे सिवा? ठीक सै भागवान। तो नहीं जावां तो मैं यो काम कूकर करूँ, सो ही जाऊं मैं। सुनीता, सुनीता, डॉक्टर मिला था रास्ते में मन्ने, अर अपणा बालक नू बोल्या ठीक सै बिल्कुल। अर दाऊं खाणे पीणे पे ध्यान राख बस। बाकी कती स्वस्थ है, रिपोर्ट सारी ओके आई। सुनीता, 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 आँख खोल ने। के बात है? नू किस तरह सुन्न पड़गी तू? सुनीता, अरे आँख खोल, के बात होगी? काकी! तेरे बिना मेरा कौण सै? नू किस तरह? सुनीता, काकी, काकी! सुनीता! के हो गया? काकी, देख, या बोलती कोनी। बोलती कोनी? हाँ। अर तम ने इसलिए काम भी कोन्या करा। देख, रोटी भी मैं बनाण लाग री थी। काकी, के हो गया इसकै? सुनीता, ए सुनीता, देख, इसने सांस सूंस आवै सै, कोन्या? सुनीता, अरे एक बार आँख खोल ले। अरे बाहर ले चाल रै इसने, के हो गया इसकै? या कोनी रही काकी। हैं? कोनी रही। नू कहते के हो गया इसके साथ? भाई देख, तू नाटे था ना, काम ना करवाइए। ये देख, रोटी भी मैं बनाऊं थी, सारा काम मन्ने करया, मैं तो किमे काम भी कोन्या करवाया इसतै। कि किमे इसकै दुख तकलीफ ना हो जै। ठीक सै काकी, हरमंदर तो कहूँ था, नौकरी ने रहण दियो, रहण दियो, जाणे ने। तो बेटा, नौकरी का इसमें के वो है, नू बता, ये काम तो जै होणा था, तू घर ने होता तो के हो जाता ये तो, हैं? काकी, तन्ने के बेरा, मेरा घर दूसरी बार उजड़या है। अरे बेटा, सारी समझू सूं मैं, मन्ने के बेरा कोनी, सारी बातां का बेरा है, पर होणी है तो किसे का जोर ना चाल्या करता, जो होणा था वो हो लिया। अरे तू घर ने होंदा तो के मौत आगे हाथ दे देंदा, भाई ना, कोनी मारणी या। हैं? बस रोए ना। ले, तेरे काका ने कहूं सूं, इसका अंतिम संस्कार का करां इंतजाम किमे। सुणो सो के? ले बेटा, सुणदे कोन्या तेरे काका, मैं जाऊं सूं, बोलूं उन्हें। किमे सुणे भी कोन्या। हाँ, बोल भागवान, क्यूँ रुक्कम रुक्का हो री सै? और बता के करूं तो, वा बहू तो हो ली पूरी। नू कूकर हो ली? इबे मन्ने बेरा सै के? अरे, तेरी कांस के कारण किमे और कदम ठागी, वा बहू, तू 24 घंटे उस तै कांस राख्या करदी। तो कांस राखूं तो इसका मतलब है, तम ने बेरा सै। इब तो चार पांच दिन होगे, मन्ने उसतै काम भी किमे कोन्या करवाया। देख, चून में इब भी हाथ भरे सैं, रोटी मैं खुद बनाण लाग रही। अरे भागवान, साची साची बात बता दे, कदे तेरे में रोल हो कोई? किसी बात करण लाग रे सो तम? पागल हो गए के? मैं क्यां ताहीं किमे करूंगी? माँ, सच सच बता, तेरे काम तो नहीं करे उठे ये। ले, तू भी लाग गया इब, के करूंगी मैं, नू बता। मैं लाग गया कि मैं उस दिन सुणू था, थारी कुचर कुचर, वो लाला ला रह्या था। अरे, वो लाला तो सत्यानाशी एक नंबर सै, वो कदान लाग गयो, उन तो 20 घर उजाड़ दिया। के बराबर एक पुड़िया पड़ेगा, जिक्र कर रे थे उस दिन। अरे, सच्ची बता दे भागवान। बस। तो तम ने जो कुछ सही लगे ना, वो मान ल्यो, नू लगा ल्यो कि मन्नै कर्या सै, ठीक? इब तो जो होणा था, वो हो लिया। इब इस बात नै संभालो, कूकर ना कूकर। इस बात के ने ऐसा के चिपका दे। सारो घर ए जेल में चक्की पीसेगो, इस बात ने अड़े दाब द्यो। बस, जो बात होणी थी ना, वा तो ली हो। इब मेरे बस की बात कोन्या, इसको करो किमे। अरे, तन्ने इतना बड़ा जुल्म कर दिया मेरे पे। मन्ने के कर दिया बेटा? मन्ने तो किमे कोन्या करया। तन्ने मेरा बस्या बसाया घर कती उजाड़ दिया। मैं थामने कती अपने माँ बाप का दर्जा दे रह्या था। मन्ने कदे एहसास ना होया कि मेरे माँ बाप मर गए और मन्ने छोटे ने छोड़ के गए थे। अर थामने तो मैं जीते जी मार दिया कती। अरे नू भी ना सोची थामने, पहले भी पेट में मेरा बालक मर गया था। करण, जिसी तू सोचे उसी किमे बात कोन्या, मन्ने किमे कोनी करया। बस काकी, रहण दे, सारी सुण ली मन्नै, के प्लानिंग करके तन्नै कूकर मारी है। अरे थामने किल्ले चाहिए थे, वो ले लेंदे अर मैं खा कमा लेंदा किते बाहर। एक बै कह के तो देखते रै कि भाई अपने भाई के किल्ले नाम करवा दे। सच का तन्ने बेरा लाग गया ना, तो सुण ले, हाँ, मन्ने ही करया है, बता के करेगा मेरा? अरे भागवान, डट जा। तम डट जाओ। कोनी अपणा ऐसे ना दबड़काओ नू। दबड़का रख्या है, आराम तै सारा किमे कर देंदे तो सही था। बेटा करण, कोई बात ना, जो बणगी वा बणगी, या बात तो उल्टी आवे कोनी। अर इस बात ने अड़े दाब दे, मैं तेरे दूसरे ब्याह की तैयारी कर दूंगा। हाँ हाँ, सारी बन्नो इसे खातर बैठी सैं, बाट देखे हैं, कद सी करण आवै अर इन्हें ब्याह के लेके जावै। मन्ने तो इसा लागै है, पहली भी मरी कोनी, वा भी मेरी माँ ने मारी है। अर या दूसरी, आज नू तो बापू लाइन लगा दियोगे थाम। इब तो इनका सजा का टेम आ गया बापू। इब तो इन्हें मैं सजा दुआ के फेर ही सांस लूंगा। अरे छोरा, यो के करे रै? हमने सजा दुआवैगा यो। इसकी मौत होगी। भागवान, थोड़ी मोटी शर्म सै, ये करो। जेल में चाक्की पिसवावैगा यो। बस, ये मेरी बात सुण ल्यो। जड़े हो ना, उड़े रह ल्यो। दो टुकड़े खाणे हैं टैम पे, तो जिस हिसाब तै हम राखां, उसे ढाल रह ल्यो। बस। चालते बणो उरे तै। घणा नहीं बोल्या जाएगा, बताऊं सूं। ठीक है, बाबू ने भी सीधा। हो लिया के इसका काम? हाँ, बढ़िया हो गया। इब इनका वो कर, इनका किमे बालण बुलण का भी, वो भी आपां ने ही करणा पड़ेगा। किसे ने बेरा ना लाग जै, नू कह देंगे, वा लुगाई मरगी इसकी, अर उसके गम में यो भी मर गया। दूसरी मरगी ना, ज्यादा सोच लेंगे। हाँ, ठीक।